Ajje amar songho prodhan age, sroddheyo bhante, Gyanopriyo bhantere bondona sroddha janei, sotirtho bondhu lok, bhikkhu songho, aro ecche punyo onusthanot mille gorbo barbo punyarthi logor udije ecche danomoy punyo tomar bekkunor nirbanor hetu ok, ei ashirbad mongol hamona gurinei den ekkan hoda hoi dongor. Icche onujayi ham. Je jedokke icche gore, se icche onupate kormo sompadon gore. Prottom icche utpotti oi mono icche. Mono icchettun hoda hoi ami ham guri. Se mon icchegan ami punyo doi pari, pabo duri pari. Te punyo icche, punyo don hamade, ortat icche onujai je kormo sompadon guri ami, se punyo ani gotte manuchchune bor magon, prarthona goron, se bor prarthona gotte solat tarar nana babodor icche oi. Te Buddho ei dan dinei diyo, danor darayo bhogo sompot, mani sompot, debo sompot, nirbana sompot pai hoi. Jen dan dede, hono ekko manye judi dan dede, te juni bono mage, dhoni hulot jem, raja hulot jem, mane hulot em, sini sombhob. Karon icche onupate kormo sompadon oi di. Sedokkun gurinei te ham gore. Te judi hoi, mui ei punyo gorongotte, se dan sil bhabona jen guribo gorok, mo ole maniyan ageyong, songsaran ageyong, mui debo omboi di. Debo hulot jei, te sidu punyo bhog gurimboi, ei punyo loi, edokke gurinei themboi. Se icche onupate se hetuan lab oi. Karon dan dede ek ek jonor ek ek icche utpotti oi. Se icche onujai kormo oi di. Ar ekko judi manye bor mage, mani holo agatti, debo logo agatti, je bhobo chokkorot gurona, guri firi ejana jana, mui ole hissu no magong, tek koppi guri bor magonge, tek kappi guri bor magonge, nirban. Ei dan punyo pholor darai, jene ar jormo jora bedi moron ini noi ba, bek dugottun mukto oi parongor bor magonge. Te se ek mukke, ek babodor darai, sei tar trishna hoi obar prarthanagan bor magede bana. Se onupate, icche onupate oi hamani oi. Karon judi oba danor darai bhog sompotti, debo sompotti, mani sompotti utpotti oi, kintu aro sei danor darayo olob, odej, omoho, sil bhabona darai sini utpotti oi peyede. Toi manuchchun obode saj, saj guriye sacche dok. Madigan thele, se madi jagat hi bij bijidi sidi, sen tattun hoda. Hon dokke porichorja gore tattun hoda siyen. Ei punyo ham guri gurai, hone hi bor mage, sen nijo ugure bhag gore de ai siyen. Te senotte begottun uttom. Buddho dhormot onasokto, nirasokto prarthanagan bor magana olode begottun dangor. Senottei nibbanang paramang sukhang. Se hodagan onyo jagat, onyo hono dhormot se jinissan nei. Te aji se prarthanagan guri parile, aji oi sekkete oi trishna hoi guri parede se gyanan lab gorede ai. Te punyo ham gurile, ei manuchchune je goron punyo ham, te icche onupate kormo sompadon goron de ai. Te punyo don, ei punyo hami manuchchune guri jan. Jonme jonme sei punyo pholor darai ei mane jonmo eleyo ei ini bak bak guri pa jai de ai. Te aji punyo tilok, te iyen do Buddho hoye sroddhattun sompotti utpotti oi. Te ecche sroddha utpotti oye hinittei. Tomattun bhikkhu songho anana, songho dan gorana, ottoporikkar dan gorana, Buddho murti dan gorana, ba ei dokke kusol kormoni je pai guri no paron, sroddha bij utpotti ore. Sroddha bore Buddho bij koye, biji. Sroddhaganore Buddho at koye. At sine manuj jen hone hissu duri loi no pare. Jen mone hoy sen loi no pare, duri no pare. Te sroddha hin manye punyo sompotti bile hamei no pare de. Hamei guri no pare de. Bij sodris koye. Biji jen no thele, bij no thele jen hono hissu utpotti no oi, no gejai, phul pada no oi, phol no oi. Ei manuchchuno bile sroddha bij no thele sompotti bile utpotti no oi de. Sibe mane sompotti ok, debo sompotti ok, nirban sompotti ok, tatte sroddha sompotti ekkan durlobo jinis. Jattun bai bek mile morodor no thai de. Ini purane no oi de oi Changma hodai. Dab utpotti no oi de ini. Purane no oi de. Mone no oi de. Te senotte iye do ekkan tomar sroddha utpotti oye jebe, sei tomar sei sompotti kibabe hone hon dokke guri bor mage, sini prarthona guribe de ai. Sini jene punno oi para. Te aro manye do onusthan goronde ekke dinnot dega jaide buro buri mori jegunottei punyo dan guri don de. Bele pholana mocche, debana mocche, ba mocche, ajo mocche, tara nange nangi ni don. Te sini olode oi punyo dan. Te punyo danor maddhome oi sini lab gore. Ei ekbar, iya, Ganeshwara mokko hujor gorer. Sidokke punyo dan hoda hoi ni hoi, biyacche ma. Bhante hoide a mori je manuchchune te dan guri dile a sini pai bujo hor. Sedokke jodi ole, mane dan dile pele do, aje pare hor. Ami do hoide no pare hor. Sastrot age do. Mori je gedi gottir uddisse dan dile. Sen do poille dege de Bimbisar raja. Ta ego jonmot 92 horbo age mocche de. Mocchon de se ta gedi hul. Preda logot jeyon de se udare dan di. Uddor gocche de. Te sigunore dan dinei te Buddhor itihasot padatte ligi jeye, sristi gojje. Settun dhurinei ei je gedi preto puja, dan dokkine dena, jinissan te songho dan goranagan niyoman te sristi gojje. Hoda gele sekke pottom. Te se niyoman soli ette ette bottoman jugot se mori je manuchchunoreyo sedokkon guri punyo lab goran diyo. Te sebabe punyo phol lab goron. Te ikkine songho dan gotte manye, ottoporikkar dan gotte, Buddho murti dan gotte ekkan goddone gotte oye, te ekkan chorcha oye, te manye sagori pebattei, osuk bisuk no obattei, suge santiye thebattei, birthday, jonmodin palei dibattei, edokke guri nana bhabe, nana dokke guri manye goron. Te siyen hintu oi jara goron, tara icchegan hondok gurinei gorer, se onubate punyo ani oi diyo. Te trishna jukto bor magileyo pai ek prokar, mani hul, dhoni hul, sen ek prokar trishna do. Te punyo loi tegor dara siniyo je pai, ui hintu trishna ole ui punojonmoan punobhab pam bejoini. Te onasokto gurinei nirban bor magileyo pai, sen ode ui omorotto lab gore diyo. Seno pai. Ei jebe jen mage sen pai diyo. Te ini bicche ja pore de ai. Loukik gyan o tut iye sommok di pore. Ekkan olode ini oi dede solat. Oi bek poran bolar hito suk mongol hamona guri dan gora pore de ai. Te judi dile malen oi se punyore urbora oi, dangor oi. Te sebabe tumi guribe ai. Te sei loge, te asole adot jen ekko angul no thele ekka osubide, hudu oi, ongohani oi de. Ghor songsaror moddheyo bekkun dharmik siloban no ole je duk oi. Te bor maga pore de senottei. Jodok bilom nirban jei no parong. Tapotturi song, geni pondit manuj lagot pai, okritoggo manuj lagot pai, sot kollan mittore lagot pai. Te ekkan ekkan pudi pudi bor magana. Gene mane, rube ronge, doge dage, mide mide golaro. Ini bor magana. Te pudi pudi bor magana dok. Te jonmele, bises gurinei poribar sompottir moddhe posagun, nadin pudinun gorbogun gom no ole biret osubide, ongohani dok. Jemon heye dekkan no thele oburon oi, hani oi. Ghor songsaror moddhe, poribar sompottir moddheyo judi pobo, nadinun, pudo bobo, surigun no mili, ei tarar moddhe jodi buja para no oi, siyeno ekkan dukko, Buddho hoide. Ini bile oi, pebatte geleyo punyo pholani pedo jede je, oi dan punyo gotte solat jodi ekkena itto lukkutumbo dagi, edokke puji mone guri jodi dile, oi manjore hagot bore gurile, bek poran bole suk kamona gurile, oi se punyoni lab guri pare diyo. Ek hoda hoda gele, nijeyo suge thai, poribaro suge ragai. Te monchito boye bole dol oide. Te ini bok guri pare gidi. Ete pudi pudi bor magana dok, utsobo gana olode. Te mitte disti ole je duk, sorsori bap ma. Te dega jai de poribaran moddhe posagun gom, bap magun bojong. Ekde bap ma gom, oi posagun bojong. Te edokke dega jai sedokke. Sob somoi no hatti ai. Ei punyo onoto nai sini gotte solat, ei ekkan jani bikkomo oi, te opurno guri pa jai. Te sini manye babi no pacche, buji no pacche manye hon. Dhormo punyo hinnei nahi songsaranot. Edo dhormo gorong sigonottun dhurinei. Dhormo gorong, punyo gorong. Sadapotro ole donge uju. Aro edo hissu no gorong. Mo hobalani edokke hijeni, pora hobal. Nahi dhormo punyo nei. Arekkete di ho jai. Bhogobanno bekkun nange dege, mo nange iye no dege, nahi ekko sok han Bhogobanno. Edokke guri hobar okto oi, mitte disti utpotti oi di ai. Hintu oi hormo gotte solat, ei sini uno dadi. Sanatte mora bile bare bare de, jeda bare no bare de. Hormo bare no bare, bare no bare de, buji ja pore de. Ini olode edokke de. Prani jogodor hela, hormor hela olode. Bana manuj bili noi. Eman poju pokke holeyo sini biddoman. Deba debi moddheyo tarani bidire biddoman sini. Tara nije nije dega jai di. Song song ekko jat oleyo tara moddheyo sini dega jai. Dangor, sigon, hino, uttom. Ini moddheyo sini dega jai sini. Jate ibabe oi disti suddho oinei oi ham gurile punyogani bej oi de ai. Te ibabe tumi guriba, jene sedokken gurinei sommok gyan utpotti oinei jini dan punyo gurile, se pholani ekkana bej oiba obo de ai tomar. Te se somare mo hodani muiyo ekka jidubai gele ekkana hobar sujug ole hong. Te ecche mui ene dame para hatabo ani dong. Gelle hille ubojela hatabo dong. Tara bohu manuj songsodona gocche agon. Te tarare hongotte indi hospital hoite indi court building song bekkun ek bacche gorong. Ha pore honna ebo tumi thik goro. Te mone hole undi court building hoite tara khaddo gudom song ek bacche guribak. Te khaddo gudom hoite undi ui thana song sibe ek bacche guribak, ubojela sodoro. Te more Changma une honde, Buddho Loda Changma, ma nang Porbi, baba namile Chandra Hori hoda loda. Te honde ekkan, adi adar legonde ekkan. Loda hon, indi Bangala hoda legile lota legon. Hon loda, mudoi de loda, hon indi ludi loda. Ei jabor oi. Te indi legonde Porbi, undi legonde Prohorbi. Ei jabor oi udi. Changma jodi sibe bojai di oi sobdobo por, oto olode gecche pudang dang gor. Porbi lega, Prohorbi ole sibe no oi, oi sibe. Te ama ini bej hom oi. Te nijo jador lega lekke oi sobdobo loi legani bej hom oi Bangala lega di. Sini jara songsodon guriye, te sen do juge juge thebo jekkene hata buji ekkena tumi mone hole computer-ottun aninei tumi banei pariba, se thik goccho. Karon iyen songsodon guri no paribar poredi plate-tani banele. Te tumi hoi hinang, pholona Changma. Oi se dege dege le sunye loi, legana ejja poroi. Te ekke dega jatte bohut adamot no milede legani. Ekjonor ek dokke. Hoda oi uchcharon gotte ek dokke goron, oi lekke ar ek dokke goron. Se bekka tumi thik goccho de. Te ei maccho bidire sen gora obo. Te bhante dagi do ecche elak aro, ecche jebak. Tara gelle bara ecchon, pujo ekko dilong. Te tara ye Buddho murti ekka sebar dap. Te selakki. Te ecche sila bojine je hor ba bhante hor. Sit bije bara oye goror. Monge hi? Hoide Buddho bo sit bije bara oye hor. Ei mane te sidok gele pujor oi sange. Ei je se hodagani ei je manye sontojonok, samar ei loye. Se hodagan je hon, tar mane bohu manjor punyo oye, aja guriye. He, mane je srom, se sromanor sartok oye mone gora jai de ai de. Te bekkan ham gocche. Ami July major 9 tarik Sukkurbar, aro 51 din agede ekko meeting dakke bhikkhu songho, mo Borman Desumotto ekka hoda holong. Em ekkan ham hocche, ekdin do je Buddho murti bojide puribo. Ekkan sudin madanot din, tarik, mas, bojor sei temmang solla maddhome bibhinno manucchun daginei, adam beye paralle, harbari, headman, bibhinno angle-o manuj daginei dagi bhikkhu songho bojide boji temmang gora puribo. Hi guribo? Tai bej jidinyo chorbo obo. Amar do hamakkai siyot soronika hamakkai gora puribo. Article lega puribo age bage sigun. Collection gora puribo sigun. Eh? Tai iyan bhikkhu songho hoda noi, mo hoda. Pude tinjon soromono guribette dap. Mui mori ayong sindui. Mane, joda hoda sinta gorongor mui. Sen ekkan olode rojjel mone gorong mui. Mane sendoi media ko ebong juge juge sriti ho sen ekkan onyotomo jinis obo. Orthat niroj 500 sromon bane dena, mottun ta boide. Jibonto ban manye Buddhore pujo dibonge. Te siyot jara jara jigun jigun agon, sromon no oye jatto, bekkun guri dena. Se lombor bu, duri duri. Te siyot guri jakka dibong, jidokko ami Bono Biharot bhante oye juro surittun. Bekkun dagibong. Te ekko 70 jon bhante dagibong. Dagine dagi hono jone banno poron para guri daitto di puribo. Siyen aro susto bhabe guri pari para adame ame meeting gora puribo sigun. Hibabe ami samal dibo, hibabe ami guribo, jai hok. Te ini olode ekkan meeting-or maddhome, sollar maddhome ekkan gorede ekkan jinis oye. Karon borabor jodi 1 bojoror plan no gore, hamakkai bul obo, guri no paribong. Iyen sigon jagan onusthan noi, sodo moto noi. Ar juro suri olode deba bogan hamakkai bacche da puribo. Deba bo. 2 nombor suguno muguno di madan. Iyen amattun iye gora puribo. Ar jehetu bibhinno jagattun manje dedon, sot dadan dedon. Siduyo tara iduyo sidu ejon bara sek babetta guri de puribo. He? Te ele malen, ette no ette bile gorbar laj, e ek girotto laj. Onusthan guribo hole sagala bai puribe ki? Sigunore habana dabana, amattun sindi bhabana gora puribo siyan, de. Tobe juro surit mui dirgho prai 12-13 bojor hel gurinei ekkan hobor pelungi, juri suri manuchun ei done soddai sedok jik gurib noi. Te Mohasonghodan 16-17 bojor song ek nagare gorana ledar hoda noi. Tole sedokke Mohasonghodan ek jagattun ek jagat samal denagoi ar nijo jagat, ei jagat idu onusthan gorana hono beban mone nw gorong mui de. Te aje se hamanore hodokkani do gucchi ana puribo amar, jehetu ami plate telate banebong, itihas ekkan guri tulibong, te soronika banebong, hoito 500-600 sromon bani dibong. Tar moddedi aro kiju kiju jinis songjojon thele malen ami sini gora puribo. Eh? Aje seno ekkan madat ragenei, bishesh gurinei jara idu ekka sedokke lega legi ham goron, sedokke magazine tegazine gurile malen article-o legi tho puribo. Sebabe kiju iye gora puribo, aga puribo mujungedi. Te sen ekka monot ragiyo, te July-or 9 tarik Sukkurbar. Ami bibhinno jagat bhante jidu jidu agon ami bekkunore daibo. Idu ene juro juri obode, temmang andra amatte no obo. Idu obode, Sakabana biharot temmang guribonge se. Te aje bishal ekkan ham thebo siyot. Te aje punnarthi lok. Te ecche tumi punyo ham gurila, punyo onusthan guriba, songho dagi anila, ei dan punyo tomar mane sompotti, deba sompotti, nirban sompotti gojei udok, ei bore ashirbad gurinei hodani thum guri dilung. Sadhu, sadhu, bhante hode.